Есышықәсеиԥш сынтәагьы Ашықәс ҿыц иазкны ахәыҷқәа рзы имҩаԥырго ақәгыларақәа ирылагеит. Мышкахьы ҩынтә, асааҭ 11-и 1-и рзы Аҳәынҭқарратә филармониаҿы ахәыҷқәа ирбарц рылшоит аныҳәатә лакә. Ақәгылара мҩаԥысуеит аԥсышәала. Шьыжьы инаркны Аҳәынҭқарратә филармониаҟны еизеит хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа. Урҭ рзы иазырхиоуп изырлахҿыхша ақәгылара, Аҵаа Бабаду, Асҭыԥҳа, Адау, Аџьныш, ҳазҭало ашықәс зызку ажьа уҳәа убас иҵегь алакәтә персонажцәа алархәны. Раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны иаразнак ахәыҷқәа алаҳархәоит, асиужет аҿы даргьы ҭыԥк ааныркыло ус иҟаҵоуп. Аурыс хәыҷқәа аныҟоу аурыс синхрон ҟаҳҵоит, еиҭаганы ахәыҷқәа еилыркааратәа, атәым милаҭгьы ҳазҿу еилыркааратәа, аԥсуа лакә иалхны акарнавалтә ныҳәа мҩаԥаҳгоит. Сынтәа Ашықәс ҿыц иазкны имҩаԥысуа ақәгыларақәа рахь иааԥхьоуп Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи ахәыҷқәа. Иахьа аныҳәа иалахәын Гәдоуҭатәи, Аҟәатәи ашколқәа рҟынтәи ахәыҷқәа. Сара хаҭала ирыдысҵеит рхала жәеинраалақәак, аҵуфарақәагьы абас иԥшааны рхала рҽазыҟарҵарц азы. Нас Аҵаа Бабаду данрыԥхьалак, мамзаргьы Асҭыԥҳа данрыԥхьалак, инеины рхала инықәгыланы жәеинраалак рҳәартә еиԥш абас рхала ирыԥшаартә абас ирыдысҵаны ахәыҷқәа даара гәахәарыла рҽазыҟарҵеит. Сгәы иаанагоит ибзианы рхы аадырԥшып ҳәа. Ари аусмҩаԥгатә аиҿкаараҿы ацхыраара ҟанаҵеит амобилтә еимадара «Аквафон GSM». Уи ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, Ашықәс ҿыц аламҭалазы ахәыҷқәа рныҳәатә гәалаҟазаара ашьҭыхраз ирылшо ҟарҵоит. Сегодня стартует новый проект новогодний. Это совместный проект компании «Аквафон», Госфилармонии и Абхазского драматического театра. Всем понятно, что каждый ребёнок ждёт Нового года с большим нетерпением. И нам хотелось, чтобы этот Новый год прошёл обязательно весело, интересно. И без Аҵаа Бабаду такой Новый год был бы, наверное, неполным. И вот то представление, которое сегодня дети увидят, оно сделано в самых лучших традициях театральных нашего театра. Мы уверены, что детям понравится это представление. И это будет наш подарок всем молодым гражданам Абхазии от компании «Аквафон». С Новым годом! Ҽаанбзиала! Ахәыҷқәа гәахәарыла ирыдыркылон араҟа ирбоз зегьы. Насгьы дара рхаҭагьы алшара роуит уи аҽалархәра. Ирҳәон ашәақәа, икәашон, еиҭарҳәон ажәеинраалақәа. Ажәакала, аныҳәатә гәалаҟазаара ахәыҷқәа ирыгмызт. Иааиуа ашықәс иатәуп ажьа. Зегьы шәыдысныҳәалоит Ашықәс ҿыц. Аԥсаӡк ҳашьҭахь ашьҭанагоуп, уи ҳа ҳзыҳәан игәазырҳагоуп. Аҵаа Бабаду иааигеит, Аҵаа Бабаду дааԥсеит. Зны инаган иҳарԥхап, нас еилаҳәатәи иԥшӡахап. Ҳара Ашықәс ҿыц ҳаԥылоит, иахьа араҟа зегь ҳаизеит. Бабадугьы уа дахьыҟоу уи аҳамҭақәа ҳзааигеит. Зегьы-зегьы ишәыдысныҳәалоит ажьашықәс. Арҭ ақәгыларақәа мҩаԥыслоит ианар мза 4-нӡа. Уаанӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониахь имҩахыҵыр рылшоит аныҳәатә усмҩаԥгатә аҽалархәразы агәаҳәара зызцәырҵуа зегьы. С утра в помещении Государственной филармонии было многолюдно. Здесь собрались детишки со своими родителями. Сегодня начинаются новогодние представления для детей. Они проводятся два раза в день, в 11 и в 13 часов, на абхазском языке. А для тех, кто не владеет им, может воспользоваться синхронным переводом. Постановка различных абхазских сказок, собранных в одну, с персонажами великана, Бабы-яги, Деда Мороза со Снегурочкой и, конечно же, с символом 2011 года, зайцем, не могли не передать праздничную атмосферу. Сами сценарий составили, использовали те персонажи нашего фольклора. Дети с первых же минут принимают участие в действии, они как бы ход событий меняют где-то в чём-то. В общем, активно мы привлекаем в игру детей. На это представление были приглашены ученики начальных классов и дошкольного возраста со всех районов республики. Сегодня зрителями новогодней ёлки были дети из гудаутской и сухумской школ. Мы привезли, значит, это 80 детей с нашей школы. Отрадно они приняли это всё. Они хотят, любят. И не каждый день в столице они бывают, поэтому они с удовольствием приехали. Спонсором этой новогодней сказки является сотовая компания «Аквафон». В очередной раз её сотрудники устраивают ребятам весёлый праздник. Сегодня стартует новый проект новогодний. Это совместный проект компании «Аквафон», Госфилармонии и Абхазского драматического театра. Всем понятно, что каждый ребёнок ждёт Нового года с большим нетерпением. И нам хотелось, чтобы этот Новый год прошёл обязательно весело, интересно. И без Аҵаа Бабаду такой Новый год был бы, наверное, неполным. И вот то представление, которое сегодня дети увидят, оно сделано в самых лучших традициях театральных нашего театра. Мы уверены, что детям понравится это представление. И это будет наш подарок всем молодым гражданам Абхазии от компании «Аквафон». С Новым годом! Ҽаанбзиала! Сами же детишки с радостью наблюдали за происходящим на сцене. Мало того, они имели возможность поучаствовать в спектакле, помочь главным героям одержать победу над злом. Они танцевали, пели, читали стишки. Мне понравилось, как здесь выступали, как и танцевали. Вот. Да, это Дед Мороз понравилось, подарки тоже понравилось, всё понравилось. Понравилось, как было очень много детей, Снегурочка, Дед Мороз и красивая ёлка, как стишки рассказывали. И всех поздравляю с годом Зайца. Новогодние представления в Госфилармонии будут продолжены до 4 января.